Bertin Koovi e yrɔ hwɛ Abiba Ahandessi to yovo tomɛ mɔ, etɛ wɛ ka to jijɔ to cɛncɛn na ye mɛ awe lɛ? Xojlawema e wa agba mitɔn ji to egbe bayi, azan 30 ayidosun xwe 2026 e mɛ mi tin te tɔn. A na nyɔ e ɖɔ mɔ lɔ, o Bertin Koovi wu wɛ yrɔ hwɛ Abiba Ahandessi mɔ to e nyi o hwɛɖɔgbasa to yovo tomɛ mɔ. Ɖo etɛ wutu? Abiba Ahandessi e ɖɔ xo tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ do o Bertin Koovi go bo gblɔn adan bo sin adan na gbɛzan etɔn, wu wɛ zɔn bɔ e yrɔ hwɛ mɔ. Wu wɛ Le Béninois Libéré e ɖɔ emi na libéré nu mɔnkɔtɔn to egbe afɔnnu mɔ bo kan : Menace sur sa vie, Koovi porte plainte devant la justice française contre Ahandessi. Le Matinal wɔ wa mɔ kpɔn din ɖɔ mɔ lɔ, o to mitɔn mɛ din ye na gɔ e nyi azɔnxwe lɛ, ye na gɔ tito lɛ bayi to finɛ mɔ, o tɛnmɛ tɛnmɛ ɖe lɛ tin bɔ ye na sunsun sɛ, o jan ɖe lɛ tin bɔ mɛ ɖe ma sɔ si e ji ba, ye na ɖe sɛ wɛ mɔ wɛ e kan do fi le yu etɔn do wewe ji : Réorganisation de l'administration publique, la suppression de certaines agences bientôt actée. Etɛ wɛ nyi mɔ? Nyi a xɔ Le Matinal egbe tɔn, a na mɔ nu mɔnkɔtɔn hia ɖe mɛ. Bon, Fraternité, etɛ wɛ ɖɔ na mi e te egbe afɔnnu? A mɔ ɖɔ Fraternité wɔ wa yi o glexo sin ali o ji mɔ bo wa mɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ : Le Bénin déroule son argumentaire économique aux USA. Benin to ɔ e wa yi ɖɔ nu e wutu e zɔn bɔ emi lɛ to glexo na ɖɔ to e nyi o to Amerika tomɛ dɔn mɔ. Etɛ wutu e zɔn? A na mɔ hia to Fraternité mɛ. Bon, Matin Libre wɔ wa mɔ ɖɔ librement wɛ o to mitɔn Benin to tɔn e sin alɔ do kpɔ kpodo Union européenne kpo bɔ e ɖɔ partenariat renforcé. Etɛ wutu e zɔn Matin Libre wɛ ɖɔ mɔ? A na mɔ hia ɖe mɛ to egbe. Bɔ e nyi L'Informateur egbe tɔn e wa to ɖiɖɔ na mi kpɔn ɖɔ mɔ lɔ ayi ɖe ji mi na nɔ na nyɔ, o fi e mi te, xa ɖe mɛ mi te lɛ, kɔ mitɔn lɛ mɛ na nyɔ lɔ, etɛ lin wɛ o togan Romuald Wadagni te? Ce qu'envisage le président Wadagni, wu wɛ e kan do fi le mɔ bo ɖe o togan mitɔn do o fi le. Bɔ a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ L'Œil du Bénin wɔ wa ze nukun etɔn bo wa yi ganhɔnyitɔ xwe e nɔ kpe nukun do yɔ mɛ bibi tɛn kpo dokɔtɔn kpo go bo wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ o ganhɔnyitɔ e to flɛn din, Amanata, o gu wɛ e ɖu sɔ e nyi Karim Salam sia kabi e to azɔn wa na e nyi o we sise o vi lɛ tɔn ni do nyi o we sise ɖagbe? Etɛ ka wɛ? A na xɔ L'Œil du Bénin egbe tɔn, a na mɔ nu mɔnkɔtɔn hia ɖe mɛ. Daabaaru wɔ wa mɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ o Parakou kpodo Péhunco kpo, ye lɛ din ye to azɔn wa bonu akwɛ ɖe e ze na ye, nu e ɖɔ ye ni bayi, ye ni bayi do ganji, acɛkpikpa ɖe e ze na ye, ye na zan do ganji, wɔ e kan do fi ɖe kpɔn ɖɔ mɔ lɔ Parakou et Péhunco dans un exercice gage de bonne gouvernance. Etɛ ɖɔ e ka de mɔ? A na yi ɖɔ acɛkpikpa si afɔ adokɔ sin o xo wɛ mɔ. Bɔ La Nouvelle Génération wɔ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ acɛkpikpa si afɔ adokɔ to Kutɔnu toxo mɛ din lɔ, a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ o gan Kutɔnu tɔn, o maire Luc Gnacadja, e wɛ wa ɖiɖɔ na Kutɔnu vi lɛ ɖɔ ye ni vo fɛ, o fi xwe can we mɛ din lɔ ye na mɔ Kutɔnu ɖi o toxo ɖaxo ɖaxo ɖevo lɛ. Etɛ na wɛ e ɖɔ, etɛ lɛ wɛ bayi? A na mɔ hia to La Nouvelle Génération mɛ. La Boussole wɔ wa mɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ nu e to jijɔ to cɛncɛn na Azannaï Candide kpodo e nyi nukɔntɔ e nyi gankpacɔtɔ lɛ tɔn kpo, a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ e to gbɔgbɛ bo na yi nyi. Etɛ wɛ ka jijɔ? A mɔ La Boussole wa kan do fi ɖe ɖɔ ɛsɛ e ma nyi ɖɔ mɔ lɔ ye to mɛ ɖe do hia bo mɔ ɖɔ mɔ lɔ ye to tita fu mi, abi ye to xo din mɛ sin nu ma wɛ e din a? E wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ : Azannaï entre stratégie politique, victimisation et provocation. Etɛ ɖɔ wɛ e te? A xɔ e nyi La Boussole egbe tɔn, a na mɔ nu mɔnkɔtɔn hia ɖe mɛ. Bɔ Le Parakois egbe tɔn wɛ mi na do fo na mi bo na ɖɔ na mi kpɔn ɖɔ mɔ lɔ e ɖɔ : Le Maroc arrache sa qualification au bout du suspense. Etɛ ɖɔ e te mɔ? E ɖɔ mɔ lɔ Maroc to egbe zan fifɔn wu wɛ e xo bɔlu mɔ to e nyi Amerika tomɛ dɔn kpanta o toxo e nɔ ylɔ ɖɔ Pays-Bas. Bɔ a mɔ ɖɔ mɔ lɔ o Maroc wu wɛ ɖe tan tɔn mɔ, e ɖɔ kpɔn gbeɖe, emi na zin Pays-Bas dɛ bɔ e na xa agban bo yi xwe. Nyi ya ma wa xa agban bo yi xwe, a na ze kpɔtɔ kpɔn, o ya we bo na xɔ xojlawema lɛ bo na mɔ nu ɖe e kan d'e mɛ lɛ. Bɔ a na sɔ to kpikpɔn to kan ji hwenu ɖe a kpikpɔn mi ɖo alɔnu alɔnu kpodo e nyɔ wa Ange kpo Désiré tɔn kpo bɔ vijlɛn ɖɔ ni yi sɔ.